Avanti, mettiamo musichetta. Siete pronti a fare la rapina? Io sugnu prontu, 'mpare. Macari io, bellu fotti. Forza ragazzi, facciamolo! Avanti, va, puttatimi ccà, 'mpare, i soddi, m'a accattari a PlayStation 5. Sta tranquillu, 'mpare. Ora ti puttiamu i soddi. Pigghiamu i bursoni. Apriamo u cofanu. Amunì. Fermiti, 'mpare, stiamo attraversando la strada. Belli fotti, mi raccomando, ah, non facciamoci notare. Mettiamoni ccà u scaldacuollu, usu Red Dead Redemption, e ci semu nta banca. Sugnu sulu nta machina. Sì, sugnu sulu nta machina. Hey, hey, ho, ho, ho. Facemu a rapina. Hey, hey, sì, hey, ho, ho. Cuntrulliamu u specchiettu e funziona, tuttu cosi funzionanu. Minchia, mi sentu moltu lisciu, sugnu lisciu. Mi pigghiau a liscia. Eh sì, pazienza, ma ripassiamo il piano di fuga. Allora, i tergicristalli funzionanu. Magari u sterzu, a freccia funziona, a posto, a machina, videmu se c'è a machina, a testa ll'aiu, magari che sugnu abbummatu, a machina c'è, ed è bella forti, a posto, a posto, mi sembra ca tuttu cosi ccà funzionanu. Avanti, mi sentu bellu lisciu, come un violinu mi sentu, tuttu bellu abbummaticellu. Ah, che bello, minchia, a polizia passau. Ma chi stannu fannu? Minchia, sparau! Stannu sparannu, pi daveru? No, non ci cridu. Avanti. È il momento di GTA 5 questo. Dobbiamo ripassare il piano di fuga. Modalità GTA 5 attivata. È ora di... Belli fotti! Vai, sugnu prontu. Mettiamo una bella musica di chidda punz punz. Freno a mano calato. Sugnu prontu, ci semu, ci siti e via! Vai, 'mpare, vai! Avanti, no? Avanti picchì arreri! E ora si balla, carusi, tenetevi fotti! Woohoo! Io vaiu bellu fotti. Vai, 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 jemu, jemu, avanti, forza! Avemu i sbirri arreri. U sapemu, u sapemu, non ti preoccupare, tranquillo. Oh, c'è u semaforu russu! Sgummata! Iole! Minchia, 'mpare! I seminasti! Ma ca ciettu! Ma cu cu sta parrannu? Io vaiu bellu fuotti. Occhio, occhio! Ma sa guidari? Ca ciettu! Vado a 80, già vado bellu fuotti! Taliati un sgummu! A mia machina adesso l'ho più spaddalla, no come a vuautri ca la lassate sarbata ntu garage! Vado bellu fuotti, cuntrulliamu specchiu, occhiu, freno a mano e via! Concia stezzu, marcia indietro, occhio! E sugnu un mazzu! Uhuh! Vado, vado, vado un mazzu bellu forti! A posto mo! Sgummu! E via! Abbiamo ancora gli sbirri dietro. Lo so, lo so, ma non ti preoccupare, mi è venuta un'idea tra poco, eh? Minchia, i sbirri! Aspetta ca sgummu! Vai, pigghiatilu, vuautri bastardi! Ntappativi i corna! Abbiamo seminati? No, non ancora, aspetta, aspetta! Io sugnu un conciumanu, aspetta ca mi levu, ah, pi favori! Minchia, autri sbirri ci su! Sacciu, sacciu, 'mpare, non ti preoccupare! Sgummiamo! Uhuh! Minchia, mi sta parendo di Jessica! Ah, quali? Chista è realtà virtuale, eh! No, no, è GTA 5, statti su, fammi guidare! A posto, sautu di ccà! Eh, guarda, io ca sugnu in ritardu, ma dumani c'è a scola! Ma comunque a facistivu a rapina, giustu? Sì. Bene, mi è venuta un'idea, aspetta ca sgommo e via, sta cosa a visti in GTA 5, avissi a funzionari, eh? Vediamo se funziona. Aspetta un secondo. Ah, a posto, chistu cchiù ccu picculi, chistu nun c'è. Taliati chi fazzu. Mi mettu ccà, accussì l'elicottero lo inganniamo. Taliati, taliati. Cambio di corsia, freno. A posto, accussì abbiamo... come minchia, non lo so dire. Vabbè, abbiamo l'elicottero sopra, ma iddu è cunfunnutu e noi nel frattempo camminiamo belli fuotti. Ah, si' fotti, 'mpare. Lu sacciu, lu sacciu, non ti preoccupare tu. Sgommo di qua, sgommo di qua. Attenzione, scusate, nel vicolo. Minchia! Occhio, occhio. Non ti preoccupare. Talia se ci sono autri cristiani tu nel frattempo. Ce n'è per ora? Non c'è niente. A posto. Sgummiamu intra ô parcheggiu, avissi a essici na machina niura. A posto, eccola ccà. Forza, carusi, dai, scinnemu. Scinniti, scinniti, scinniti. Lassati tuttu cosa comu spacchiu jè. Vidi tu, 'mpari fimmina. Non sacciu mancu comu ti chiami. A vulissi acciaccari un pocu cu tia. Ah, mutu, scemu. Io non vogghiu aviri nenti a chi fari cu tia. E va beni. Intantu i soldi l'aviti grazie a mia.